Engrinja. Ma que se passe-te, Michè? Quenta brota pota! Non de so, cacho tot. Vouì l'a ren que va, i me va tot a diabla. Vouè, i l'a de fou dzo avouè va to de trè. Ma can memo. Pouì pa mé de radze. Va caca. Vouì matin, d'éi ou remonta o rodzo, d'éi troa teria a tsenna, l'é restae crochae. Ma chen l'é ren, se repare. Remi Manouè fé a on chè. Aé, ma l'a pa que chen, acouta. Ba a grandze i cacha a fortse, i falou chourti o fen avouè a man. L'é un cop a tot. A dena, i fena l'a acha tsera a choupiere. I pa pouchou dena de radze. De choutin ouè e de toqueria de ma. I fena l'a compri, i l'a fé qu'i ride. L'é prou na bona dzen. Ma ora, ten-te bien. A 4 oura apré dena dio etre ou medesen ba Chon. Chéi ju a oura, aroa en vitoura. Ben, ou agache, l'aïe na ondze foua que chaïe aretae dean mè. I fali atendre, atendre. Denche chéi aroa troa ta ou rendez-vous e dio torna ba deman. Chouri-to pa engrinja, tou, apré to fou j'embara? Apré to fou j'emmerde. Hein? I l'a de fou dzo avouè va to de trè. Ma sti cou chaïa can memo troa cou. Enradze-te pa, ché l'é prou. Chavièje, avri 2008.